Ole merbana hami. Hukum sunat. Ode hanuku. Hadia? Aku dah nomor. Kalau mau tahu saya. Lawi ne. Mbe no konan. Yang bikin apa itu? Ora ke na farana ko. Mihal na ko deh. Bisa ambil. Ini mana, Pak? Ini mana, Pak? Makin na falimo. Makin na falimo. Lu, ma. Kerja, kerja bala wadah wa. No mana kibe tu saya. Lah hal saya ya. Kamu dah lama, mahal ni, kamu dah lama. Dah wala bi fakar ke, Pak? Her kore. Ep, owai khutu danas. Aku kami. Tatolong dane, Bang.